Mông anai Jrai New Free, bơni bi păng mơ̆n bah, anai ñu, hrơi anai lĕ jing rơ̆t pơ Việt Nam hmâo pha ria lăm mơ̆n. Pơ Thái anai rơ̆t mơ̆n, yua anŭn mơi hmâo tlâo čô, kơ mơi kiăng rơ̆t lĕ biă kơ ană ƀôn sang Dega ta, pă anai, pă ta dŏ. Tơlơi ăt ñu ƀu dŏ găp ôh. Ană mơnuih ta dŏ kơdŏp wa yơh. Samơ̆ tơlơi pơiă, ăt hlơr ană ƀu thâo dŏ kơdŏp ôh. Yua anŭn tơlơi mă kiăng rơgơi anai lĕ mrô sa. Tơlơi hơdip lŏn ala anai lĕ hmâo lu kơ tơlơi rŭng răng, mơ̆ng tơlơi kơnăp tap, mơ̆ng tơlơi rơmơn rơpa, mơ̆ng tơlơi huĭ hyưt. Samơ̆ pih păng bruă ta ƀu hmâo huĭ ôh, yua kơ ta hmâo Ơi Adai. Anŭn kơ tơlơi tŭm klôm khă dah arăng hiăp pô adih, ƀôdah pô anai dŏ. Yua kơ ta huĭ ta hmâo lĕ phŭn kơ kơjăp kơ ta pô. Anŭn kâo kiăng tơña biă wai ñu. Yua kơ rĭm čô ană ƀôn sang ta tơlơi đaŏ, lĕ thâo kơnang, samơ̆ pơ̆ tơlơi lông lăng ñu lui tăm, ñu đaŏ kơ bruă lŏn ala, đaŏ kơ Yuan brơi, ñu pă lĕ ƀuh lĕ. Dŏ anŭn ta dŏ ksiêm lĕ ñu klei đaŏ ñu kai lăng mơ̆n lăm ñu. Ñu pia dŏ klei đaŏ ñu boh prong tơ sar ñăm ƀai kăn mơ̆ lĕ. Sar ñăm ƀai điêt, điêt, ƀiădah lĕ ñu điêt hĭn kơ anŭn mơ̆ jing. Sĭt tơdah klei đaŏ drơi lĕ, tŭm hŏng klei lông lăng mơ̆ ta si ngă dŏ truh anŭn. Dŏ anŭn drơi kơ ñăm hĭn anŭn jing klei lông lăng. Drơi tiến bước Yuan laĭ drơi nao pơnăp. Kâo dê anai hŏ, kâo thâo arăng. Wơ̆t tơdah, wơ̆t bao nhiêu tơmơ̆n drơi hơdơr Ơi Adai ƀu sa. Yua dah Ơi Adai jing kơ pre klei hơdip kơ drơi. Djŏp dŏ ih ngă, ih dŏ pơmĭn. Mơ̆ ih ăl hă, ih ngañ hă, ih lăp pơmĭn ih lŏ ih hơdơr kơ Ơi Adai. Ñu luč yơh. Sĭt ih hmâo Ơi Adai mơnuih anŭn jing lĕ, ñu srăng hmâo djŏp tam năng yơh. Arăng thâo drơi, drơi đaŏ, wơ̆t tơdah drơi wơ̆t. Arăng srăng nao giăm drơi, arăng srăng blŭ răm hŏ drơi, arăng srăng tui lăng kơ drơi. Ƀu yơh, sĭt jing klei đaŏ yua. Sĭt yơh, tơdah mơnuih anŭn jing sa ih laĭ anŭn, ñu tŭm hŏng klei lông lăng, tŭm hŏng klei huĭ hyưt, mơ̆ dah tŭm klei ia, ñu lui tăm yơh. Jing dŏ anŭn klei đaŏ ñu, ñu mơ̆ hmâo sa si đei, đei thâo săng ih lăm ôh. Ñu mơ̆ hmâo kơjăp ôh jing. Ñu đei klei đaŏ drơi lĕ, drơi nao pơnăp. Mơ̆ hmâo kơdŭn ôh, tui si klei pơmĭn kâo. Sĭt tơdah lĕ ih hmâo klei đaŏ, jing klei mơkăn anŭn ñu điêt yơh. Yua yơh ngă jing klei đaŏ anai yơh, dưi ƀu juh ih. Lĕ klei đaŏ anai yơh, ñu srăng sa si klei jăk, ñu dŏ hăng ih, lĕ Ơi Adai ñu mơgang ih, ih srăng hmâo klei dưi. Sa sĭt. Tơdah drơi mơ̆ hmâo klei đaŏ ñu rŭng yơh. Jing ñu rŭng lĕ, drơi pơmĭn snei, klei pơmĭn drơi ăt soh mơ̆. Pơmĭn snei soh, pơmĭn sơdih. Djŏp ih lăng drơi pơmĭn jing mơ̆ hmâo Ơi Adai drơi srăng nao ih lăng tui jing. Yua anŭn kâo ƀuh ka, kâo ƀuh ôh kơ anai mơ̆ lư. Ih lâo huă ñu pioh mông. Ñu tơguan pioh mông, kâo anŭn lĕ huă, huă, tơmĕt mă huă lĕ. Huă ñu tơguan pioh mông ih lâo. Anŭn kâo laĭ ih thâo kơnang jăk mơ̆n. Lăm anŭn ñu hmâo klei jun kơ ih klei pơpă. Sĭt anŭn, ih ƀuh biă, sa sĭt anŭn, sĭt anŭn. Bơni ih lu, bơni pih păng mơ̆n wa, ih dŏ ƀôn sang, hmâo tlâo čô kơ yơ̆ng tơ kơmơi anai, tơlơi yit lê, tơ kơ tih lĕ jing ơi ô kơ sui wăt anai pơhưp jing mơi. Thun phang brâo anai. Phung tơi đeh. Phung tơi đeh, lĕ dơ̆ng, wa ñu anai tơlơi yit lê biă, lĕ rui ria dah tô. Anŭn tơlơi anai, rui tơ ih dŏ pơ Thái anai, dŏ Việt Nam ƀơi mơak biă tơlơi dŏ hyu ƀôdah hiư̆m pă. Ih dŏ pơ Thái hă mơak ƀôdah dŏ pơ Việt Nam ƀơi mơak, tơ ih ƀuh rui. Mơak dŏ pơ Thái. Yua pơ Thái yua hiư̆m ƀai lĕ mơak, mơak mă bruă hă mơak, glông či lĕm ñu hă, mơak ƀuh teh lu hă, hiư̆m pă lĕ mơak lĕ? Mơak, ih lăn ñu. Mơak. Điện ñu. Yua lĕ ih lĕ ta ƀuh ta dŏ lŏn čar ta pha rai. Lŏn čar ta anŭn ƀing Yuan dŏ hăng ta ƀu thâo či yơ̆ng ƀơi ta ôh. Yuan ñu ngă čơră lĕm ñu nao prai lŏn kyâo ta anai pơtâo anai yơh lĕ. Ñu ƀu ngă ôh lĕ Thái, Thái ƀuh ih lĕ Thái. Thái anŭn ñu hmâo lĕm glông, lĕm tơgŭ. Lĕm tơgŭ anŭn mă rơ̆t, năp rơ̆t glông. Hăng glông tơ̆ng hmâo mă năp rơ̆t mơ̆n. Lĕm glông đuaĭ anai. Yơh lĕ, drơi dưi đĭ tơdơi, dưi đĭ nao tơdơi. Ƀăng tŏk hư mơ̆n. Mơ̆ hmâo klei anai dih. Tơlơi dih kăn Việt Nam hrơi anai tơ khuĭ. Hua. Luật mrâo anai. Hua mă čăm, mă thông tin mrâo anai. Jing lĕ sang anŭn gơ̆ hộ nghèo. Mă hĭ teh gơ̆ blơi anŭn đŭ gơ̆ 3 triệu. Sai hua jang ƀơ̆ng mơ̆ hmâo anai. Dŏ rŭng yơh tơ Việt Nam, Yuan rŭng, Ơi Adai rŭng, jing gơ̆ mơ̆ lŏ tui hơdip ôh, hŏng tŏ pha mrâo anai, tơ lăm ngă. Luật mơ̆. Luật anai 40 triệu đŭ, ƀơi tơdơi mơ̆ hmâo ôh anai. Mơ̆ ƀuh ôh tơm anŭn. Ih ƀuh yơh. Sĭt si ñu srăng jing lŏn čar Việt Nam anŭn, drơi lăng ñu srăng tŭ, sa lăng ñu wai. Lăng ñu srăng tŭ. Sĭt mơ̆ kơnah ai ôh anai laĭ, dŏ miêt ñu anai laĭ. Jing lĕ jăk tơ anai. Si pia jăk tơ anai, ih lăm jăk, anŭn jăk, djŏp dŏ dŏ. Leh anŭn drơi dưi mŭt mă hŏ arăng drơi ti blŭ hrăm drơi ti wăt yua. Ti mă bruă ih ƀuh yơh. Mơ̆ hmâo klei ñu vướng mắc ôh. Ƀơi ti Việt Nam ñu mă ih sa blư̆ 40 triệu, dua blư̆ 80 triệu, klâo blư̆ ti nô na mă. Ih čan jing đai, đai jing na, ih čih lăn čih sang. Ih nao lăn djiê yơh. Ih ƀuh yơh, nao lăn kơ nu tu črui ih jŏm mơ̆. Jŏm mơ̆ dŏ miêt ñu anai lăn ai ô lăn jing jăk tơ anai. Ih lăn klông ñu pưk sang lĕ ră rui sư hŏ drơi čăk biă ƀuh yơh. Snăn tui arăng drơi mnuih Việt Nam tŭ, mnuih Việt Nam tŭ biă dah čăk biă. Snăn. Jŏ leh mă kơ ƀơi ñu leh. Ok, bơni ih lu leh bơni bi păng mĕt wa. Kơ mơi mơ̆ rui tlâo yŏng tơ mơi kơ anai. Đa tơlơi ta ƀuh lăm đêm đêm. Tơlơi ƀuh lĕ, sat lĕ hiam sel đôč yơh, tơdah ta thâo ruah. Tơdah ta ƀu thâo ruah lĕ anŭn ai mĕt lĕ rŭng ta pô. Jŏ leh. Tăp năng ƀuh kơ dŏ čar Thái anai, hĭ năm tơlơi sang Thái tŭ lăm čar kơ pô ah. Lăm čar ih pô mă yơh, ih thâo mă tơlơi rŭng. Rŭng đom nơh sa leh. Rŭng ih dŏ hyu rŭng mơ̆. Leh kơ ih kăm pô ih dê rŭng mơ̆. Leh tơ̆ng ih ƀuh ƀơ̆ng mơ̆ ƀuh mơ̆ lăn la rŭng mơ̆. Pă tơlơi rŭng. Pô ih dŏ čar Thái ih rŭng. Rŭng sa kơ prăk sang anai. Sa prăk sang. Ơ, mơ̆ rŭng kăn anŭn tah. Sa prăk sang yơh. Yua kơ lĕ, sa prăk sang lĕ. Ih rŭng sa prăk sang lĕ, dah ih yua tăp mă bruă arăng dah arăng hŏ mă anŭn. Ih mơ̆ prăk la sang ih. Tơdah arăng hŏ mă lĕ čŏk. UN kơ čŏk. UN čŏk. Anŭn mơ̆ anŭn rŭng. Lu rơček. Ƀơ, jŏ leh wa ñu, pă năm hrăm sa prŭng prăk sang. Ƀơ prăk sang wa mdê lŏ hma mâo leh. Mă nao gơ̆ lŏ gơ̆ wa ñu. Ră mă prăk wa ñu, đa ƀuh. Đa ơi, ră mă prăk wa ñu. Mơ̆n dŏ pă ƀui gơ̆ ih lŏ drơi, sang a čan drơi gơ̆ mdê leh. Wa ñu mă nao leh lu pôm kăn gơ̆ đa. Ră mă prăk tơng jing lŏ mâo, prăk tơng jing lŏ mâo. Lŏ drơi anŭn ƀuh ñu, nŏng prăk sang anai leh jing jŏ leh. Prăk sang anai lĕ, ƀuh mơ̆ các tổ chức ah. Kâo phun tô ñu đru prăk sang. Jing JRS nao mă kơ ñu, ñu mơ̆ mă ñu ĭt hrơi. Ñu ĭt anŭn dŏ ču sang kơ dŏ nao hơdăp nao lăm yơh. Ha, prăk ih, ha, prăk ih, nao brơi tlâo pô, tlâo pô mlan. Abui, si ngă ih mơ̆ mơni brơi prăk ñu lĕ, kâo lĕ, kâo khua. Tim hĕ khua lĕ kâo, kâo lĕ. Ơi, gơ̆, pô ƀing ngă mă jing wa yơh, dŏ la dŏ ču sang nao ra mă yŏng prăk ih. Pô mă thâo pô dê. Tŭ ră brơi kơ ñu, ñu nao ba brơi kơ ñu. Tŭ arăng blŏ yơh anŭn dŭm sang prăk sang ai mă anai tŭm anai lah. Ĕp phiu kơ mơi pô mơnah kơ ñu yơh. Leh mơnah anŭn tăm leh. Ană ba mơi yơh, ană ba leh mrŏk anai mrŏk ƀuh lu leh anai dru hŏk mơi mơtai yơh, dru pô kăn leh. Drơi bi mni mơ̆ kơ yơh. Leh mơtai lŏ iâu dơ̆ng mơ̆ lŏ nao mơ̆ ƀuh mơi nao mơi dŏ mă ƀuan kơ yơh. Ăt drơi bi mni ăt mâo phăn ră dru jŏ ră lui mơ̆ mă mâo. Anŭn sa klei mă kơ drơi mơ̆ jing kơ yơh, na, snăn. Snăn na wa ñu. Ƀu dŏ, drơi ƀuh anŭn na dŏ arăng dŏ lač, sĕ huă mơ̆ mâo, jăm ƀơ̆ng mơ̆ mâo, ră tŭng lĕ mă ngă ƀơ̆ng hla plŭm dŏ anŭn luar gơ̆. Ơ, luar gơ̆. Pơtui đa sang ta dŏ anai ƀuh yơh. Ơ, lah. Pơdah lĕ, čuôt anŭn ñu iâu lĕ kơ ñu, čuôt ñu iâu tai. Ơ, čuôt. Čuôt ñu lĕ. Mă anai dua tal anai tơgŭ dê dŭm phòng, tơdrŏng dŭm phòng ƀuh yơh. Na, snăn lah. Sang kơ gơ̆ anŭn gơ̆ sa phòng ka čŏk čuôt mơ̆ anŭn. Ka čŏk mơ̆n. Anŭn mă bi tinh anai dê djăp mă ƀuh yơh. Samơ̆ tơlơi pơhiăp tơlơi pih păng bruă anŭn, tơlơi cộng sản ñu lĕ ta alah ñu lĕ. Lah. Dah alah si thâo thê sang Thái. Mă, ti nô kơ nao mă prăk. Ơ lah. Ƀuh yơh. Yua kreng yơh. Yua kreng yơh. Tui ai ơi ñu lĕ hrơi ču ƀu thâo nao mă bruă kơ dê, kơ prăk kơ dê. Na, ih ƀuh yơh. Leh mâo prăk mâo mơ̆ ñu dlăng arăng. Dlăng. Jơ miêt anai. Nao sang mơnă lĕ ñu dlăng wa dŭng ñu dê. Kơ lĕ ñu dŭn lĕ lah, ñu mă tŭ tăm. Anai anai. Ăp ñu mĕt wa hŏ mơi hlăp lañ dŏ tlâo čô yŏng tui rui ra kơ mơi, tui hlăp lañ djă mơi tui tlâo. Tui mơi pơhiăp anŭn lĕ ƀu djơ̆ mơi mưč pô dih wa dih wa anai ôh. Kơ tơlơi mơi yơh tlĕ mơguah. Ră anai kơ tơlơi tŭm yŏng tui kơ mơi. Lĕ tơlơi pŭt sang kơ mơi mơ̆, kơ tơlơi yơh tlĕ ruă ruê, tơlơi mơak, phara kơ tơlơi mơak. Tui kơ mơi ră anai Thái mơi dih anai, tơnap yơh, arăng yap anai anai. Sĕ huă tha mâo anai, sang tŭ kăn mâo anai, samơ̆ mơi mơak. Mơi rŭng mă sa tơlơi đôč. Ơ, sa tơlơi. Pơ Việt Nam dih ta lĕ hmâo rơmô tŭ, hmâo kơbao tŭ, hmâo mah tŭ, hmâo lŏn tŭ, hmâo sang tŭ. Ñu rŭng lu lĕ. Ñu hmâo rơmô, ñu rŭng kơ rơmô, mơ̆ hơi ră tlĕ rơmô ñu hŏ. Ơ, tlĕ rơmô. Hmâo kơbao, ñu rŭng kơ kơbao, mơ̆ hơi ră tlĕ kơbao ñu. Ơ, lah. Pơ ñu hmâo sang, ñu rŭng mơ̆ hơi rŭng kơ sang. Sang gơ̆t. Rŭng kơ sang nhà nước đánh thuế mơ̆ ñu. Đánh thuế. Pơ hmâo kơphê, hă anai kơphê ră tlĕ mơ̆. Ơ, kơphê tlĕ. Ñu rŭng ai tăm yơh. Ka ƀu lĕ rŭng ñu đom hơnưh kơ Yuan nơ̆m. Mĕt wa. Yơh, lĕ. Pơ rŭng kơ tơlơi prăk sum ao ană, pơ rŭng ană biă đĭ dêh pơtô lian dêh, lian lĕ tơmô prŏng lian, lian lĕ đôč. Mnuih lu, kơ dêh lu, pơ lian lĕ sơrah đôč. Mnuih pơtô mơai năm Việt Nam anai. Tơnai lĕ, mơ̆ hơi ôh tơnai. Anai hŏ hơi ôh. Năm răm sap hơi wa. Ung dêh dêh kơ anai sap lơ̆ lah. Jing mơi dêh pơ rŭng kơ ñu lĕ ñu dŭk pĕt. Rao ñu hai, ai ơ, ih đu yap wak, ñu laĭ kâo djơ̆ kâo rai yap wak, kâo rai krŭ. Kâo djơ̆ djik čet hlâo. Ih ta laĭ yơh, ung, kâo blŭ snăn laĭ ñu laĭ. Či laĭ ñu laĭ. Djơ̆ mơ̆ tơlơi kơ ih. Kâo mă djơ̆ rai yap wak, rai mă bruă thă, ngă anŭn thă, kâo rai krŭ, ñu laĭ lui, kâo pơ̆t ih hlâo ñu. Djik čet hlâo. Sĭt ngă tơ ƀuh rui kâo anai ñu blŭ ñu ai ơ ñu blŭ ñu laĭ krŭ. Sĭt laĭ krŭ ñu pĕt ñu mă dŏ djă, dŏ krŭ laĭ dŏ hai ñu. Krŭ pĕt ih. Ñu ai mơ̆ klei ñu im siam nik wa ñu. Mơnăng mă rai yap wak rai mă bruă thă đuaĭ ta năng tiong je rai krŭ yơh. Mơ̆ ta anai lŏ yap wak dơ̆ng lĕ čang kơ prăk ñu gơ̆ laĭ. Gơ̆ laĭ lui yơh. Yua kâo rai yap wak, kâo rai krŭ, lui kâo pĕt ih hlâo kâo ngă kơ ih mơ̆n gơ̆ laĭ djik kâo čet hlâo. Kâo hil kơ ih ñu laĭ. Hai lah ung dêh dêh mơnăč ñu ih lam mơ̆n tơ̆ ƀuh. Ơ, snăn kơ mĭ ƀuh lah. Ơ, bơni abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi mơi tơlơi biă anŭn brơi, tơ ih ƀuh kơ lĕ abih bang biă, tơlơi mơi pơhiăp mơi tŭ čar arăng mơi hlŭn arăng. Samơ̆ rŭng ha sa đôč. Sa bơ ta rŭng, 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 rŭng. Bơ ta rŭng lu bơ mă kơ mơi ƀuh. Anŭn anai mơ̆ anai pơnăp Yuan tŏ, mơ̆ anai pơnăp luật sư kơi, ông Tô Lâm anŭn lĕ, ană ƀôn sang či biểu tình yơh. Rơgao Tết hoặc yơ Tết anai. Mâo tơlơi biểu tình prŏng, ƀing anŭn lăm čar Việt Nam. Anŭn tơlơi lăng yơh, anŭn či laĭ ñu free bơni abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ƀing tơlơi mơdah đĭ, bơni abih bang. Lăm čar lu.